Gerd Spiekermann: Wiehnachtsstress. Wat heff ik nu höört? Meist in jede veerte düütsche Familie gifft dat to Wiehnachten Stress. Vör all de Froenslüüd föhlt sik ünner Druck. Eerstig mal hefft se ja in de meisten Familien dat Geschenke-Inkopen övernahmen. Dor sünd veel Mannslüüd ok nich för to bruken. Denn schall ja ok in de Wahnung allens pück un rein ween. Un toletzt dat Eten. Bloots dat Allerdüerste un Feinste schall op den Disch kamen. Denn för de Verwandten is dat Beste ja jüst goot noog. Un dat, poh, dat is allens Stress. Aver nich bi uns. To'n Geschenken gaht wi eerst an'n 23. los. Dat hett den Vördeel, dat vele Saken, de de Kinner so op de List hebbt, al lang utverköfft sünd, un denn kriegt se uns Wiehnachtsuniversalgeschenk, 50 Euro. Dor kannst nix verkehrt bi maken. Dat mööst du na Wiehnachten nich umtuschen un vör all spoorst du en Barg Inwickelpapeer. So'n Schien kümmt rin in en Breefümslag, den Naam dor op, basta. Wenn de Gören lange Gesichter maakt, denn segg ik bloots: Nu pass mal goot op. Düsse 50 Euro sünd an'n 27. Dezember licht 75 Euro weert. Half mal mehr as nu. Allens warrt doch daalsett na Wiehnachten. Düsse Schien is en Geschenk mit Towass. So. Dat Reinmaken vun de Wahnung extra to de Festdaag, dat is ja ok totalen Quatsch. Ik stell lever överall so Rökerkerzen op. Eerstig mal rüükt de ja so fein na Wiehnachten un dör den Rook is ok de Stoff op dat Schapp un op dat Vertiko nich so goot to sehn. Un dat Finsterputzen, ja, dat kannst di denn ok noch sporen. Nu fehlt noch dat Eten. To Wiehnachten gaht de Gedanken ja geern retour in de Kinnertiet. Weetst noch, fröher, damals, to Huus, as wi noch lütt weren, mit Oma, Opa, Vadder, Mudder. Ja, segg ik denn. Damals hett dat ja jümmers Bockwust mit Kantüffelsalaat geven. Ja, mit Mudder ehren sülvstmaakten Kantüffelsalaat. Nüms kunn den so goot maken as uns Mudder. Stimmt. Un dorüm heff ik dat ok gor nich eerst versöcht un heff gliek so'n lütten Emmer ut den Supermarkt haalt. Tohoop mit de Bockwust. Goden Appetit. So. Un nu weet ji, worüm Wiehnachtsstress för uns en Fremdwoort is.